Амобилтә еимадара Аҟәафон 15 шықәса раахыс ҳтәыла ауаа зхаҭабзиара ҳараку аимадареи аинтернети рыла реиқәыршәара иаҿуп. Аимадара аганахьала адунеи аҿы ицәырҵуа аҿыцрақәа ҳреспубликаҿы рхы иадырхәартә аҭагылазаашьа рзаԥнаҵоит. Убри анаҩсгьы Аҟәафон ҳреспубликаҿы инхо рсоциалтә ԥсҭазаара аиӷьтәра иацхраауа апроектқәа жәпакы нанагӡахьеит. Есышықәса 90 проект инареиҳаны акультура, аҟазара, амедицина уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла еиҿнакаауеит. Сынтәа аиубилеитә рыцхә инақәыршәаны ахәышәтәырҭақәа хԥа, урҭ рыҟәшақәа ԥшьба агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны амобилтә еимадара Аҟәафон 1 400 000 мааҭ аԥара рзоунажьит. АСПИДи аҿкытә чымазарақәеи раԥырҟәҟәааразы ареспубликатә центр Аҟәафон иацхраауеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 17-ҩык ахәыҷқәа. Дара аҳамҭақәа рзыҟаҵара иҷыдоу ҟазшьа амоуп. Сынтәа ари ацентр Аҟәафон ахаҭарнакцәа иазоурыжьит 200 нызқь мааҭ аԥара. У нас есть пациенты ВИЧ-инфицированные, СПИД-инфицированные. У нас на учете состоят семьями. И Аквафон очень нам помогает в отношении малоимущих именно семей, которые нуждаются не в каких-то таких особенных подарках, а в элементарном, которое нужно в быту. Хочется вспомнить на Новый год, это получается 2017-2018 годы, Аквафон выделил деткам, именно детям подарки на Новый год. Мы купили деткам планшеты. Вы не представляете, я сейчас говорю, и у меня прям эмоции зашкаливают, когда я деткам преподносила, говорила, что вот у нас поселился Дед Мороз в Аквафоне, и он вам передает эти подарки. И вот эти глаза детей, это очень эмоционально, они очень сильно радовались. Когда ты понимаешь, что твой ребенок ВИЧ-инфицирован, и его судьба, ну, сколько лет он проживет, как проживет, родители не знают. И когда вот такая малая помощь от нас идет, это очень значимо для семей. Ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭа абраҟоуп згәы ҽеим ахәыҷқәа ахьрыдыркыло. Есымша арахь иааргоит амаалықьцәа реиԥш ашколқәра иаҵанакуа ахәыҷқәагьы. Иазгәаҭатәуп амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны адкыларҭатә ҟәшаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥыргахьаз. Иԥсахын аԥенџьырқәа, адашьма, аҭӡамцқәа шьыхын, илашоу аԥштәқәа рыла ишәын. Уажәы ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аԥҟарҭа уада аиҭашьақәыргыларазы Аҟәафон иазоунажьит миллион мааҭ аԥара. Араҟа шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит адунеи зегьтәи астандартқәа ирықәшәо. Конкретла иаҳаԥсахуа аԥенџьыр, ашә, аплитка ишьҭоу, акафель ҳәа изышьҭоу, абри зегьы уи иара атәы асанитартә нормақәа амоуп, иуӡәӡәартә еиԥш иҟазароуп, абри иҟоу аҩныҵҟа зегьы иуӡәӡәартә еиԥш, арҭ зегьы шьҭа иажәит, 30 шықәса аремонт ҟарымҵаӡацызт, убри аҟынтә абарҭ иҟоу аҩныҵҟа алашароума, полума, ԥенџьырума, ашәума, зегьы иԥсахтәыс убри ҳаԥсахырц ҳгәы иҭоуп. Аҟәафон ацхыраара иабзоураны мызқәак рышьҭахь ахәышәтәырҭа аԥҟарҭа ҟәшаҿы аусура акыр иманшәалахоит. Уи ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, иҳәоит аҳақьым хада. Игорь Џьапуа Аҟәафон иҟанаҵо ацхыраара ахә ҳаракны ишьеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Дара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраарагь ҟарҵахьан. Сынтәа ҳара ҳармыдҵаалаз акәу, дара рхала ирыӡбаз ауп абри. Ҳара абри аԥҟарҭа акоуп Аԥсынтәыла иҟоу, уаҳа ахәыҷтәы ԥҟарҭа ҳәа џьаргьы иҟаӡам. Убри азы иҳаӡбеит абри аремонт азаҳурц. Аимадара Аҟәафон Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭагьы зҿлымҳарада иааннамыжьит. Офтальмологиа, аурологиа рыҟәша иазоунажьит 200 нызқь мааҭ аԥара. Уи ала иаахәахоит зда ԥсыхәа ыҟам амедицинатә мыруга ҷыдақәа. Иҳәатәуп амобилтә еимадара Аҟәафон анапхгара ҳреспубликаҿы иҟоу асоциалтә проблемақәа еснагь ишрызҿлымҳау. Ҳахьтәы амшира аҽны аилахәыра аиҳабыра иаӡбеит агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа рхаҭыԥан ҳаԥсадгьыл аҩныҵҟа апроблемақәа агәабзиарахьчаратә иазку, убри атема иаҳа ҳазааҭгыларц. Убри азоуп ибзианы ҳазхәыцны ҳазнеит ари атема, иалахеит ԥшь-усбарҭак амедицина иазку, ацхыраара раҳҭоит сынтәа. Даараӡа ҳгәыӷуеит ҳара ҳабонентцәа, ҳаҭыр зқәу абонентцәа, ас еиԥш иҟоу аидеиа, ус иаҳҳәозар, аҟнытә ҳара ҳамшира амҩаԥгара ирыдыркылоит, избанзар дара рыбзоуралоуп абарҭ аԥарақәа алшара ҳамоу убрахь анагара, аҟнытә ахәыҷқәа рзы, адуцәа рзы абас еиԥш иҟоу ацхыраара анраҳҭо. Иазгәаҭатәуп 15 шықәса ирылагӡаны Аҟәафон абонентцәа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ишацло. Убри аан Аҟәафон анапхгара есышықәса еиқәдыршәо асоциалтә проектқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.